ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓟꓸ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓐꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓺ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓒ-ꓣ-ꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓶꓽ 45 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓗꓲꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓦꓲ ꓢꓷꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓠꓬ ꓠꓯꓹ ꓬꓲꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓦꓶꓽ ꓧꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓠꓯꓹ ꓬꓲꓽ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓶꓽ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦꓯ-ꓐꓳ-ꓠ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓦꓯ-ꓐꓳ-ꓠ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓘꓳꓼ ꓫꓸ ꓘꓳꓼ ꓦꓯ ꓟꓶꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓪꓳ ꓡꓳꓸ ꓪꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓪꓴꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓯ ꓟꓶꓽ ꓘꓳꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓯꓸ ꓠꓬ 2 ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓪꓰ ꓤꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓬ ꓬꓸ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓗꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓸ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓵꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓔꓶ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓙꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓶꓽ ꓤ ꓟ ꓞꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓸ ꓛꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓶꓽ 46 ꓕꓱ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓢꓷ꓿ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓡ ꓐꓷ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓫꓬꓹ ꓢꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 430 ꓘꓳꓼ ꓡꓳꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓯꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ-ꓫꓬ-ꓠ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓳꓸ ꓑꓯꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲꓸ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓹ ꓬꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲꓸ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓴꓽ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓡ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓪꓸ ꓔꓲ 26 ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓲꓻˍ ꓕꓯ BC 672 ꓘꓳꓼˍ ꓐꓰ 525 ꓘꓳꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿